အရာ အေချင့် ဇာပင်လဲ မသိပါ။ ဇာအသီးလဲ၊ အသီးလည်း ရှိပါရေ။ ဇာပင်လဲ မသိပါ။ အေချင့်ကို ဇာပင်လို့ ခေါ်ပါလဲ မသိပါ။ အေမှာ လာပြီးကေလည်း အမျိုးမျိုး ပင်တိဇာတိ အေနိန့်က မြင်ရချင့်က ပထမ။ အေချင့် ဇာပင်လဲ မသိပါ။ အသီးလည်း ရှိပါရေ။ ဇာအသီး တစ်ခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါမေနော။ Inóre ki gula hase. ငါရို့စကားနန့် ဆိုကေ ဖုတ္တိဂူလာလို့ ခေါ်ပါရေ။ အကိုရို့စကားနန့် ဆိုကေ ရခိုင်စကားနန့် ဆိုကေ ဇာခေါ်ပါလဲ မသိပါ။ သိကေ တစ်ခေါက်ချေ comment box မှာ reply ပါနေ။ ကျွန်တော်ရို့စကားနန့် ဆိုကေ ဖုတ္တိဂူလာလို့ ခေါ်ပါရေ။ Assalamu alaikum ဆွေမျိုးတိ သာလီစွပါ။ အေနိန့်က ကျွန်တော်ရို့က အေမှာ အလည်လာစွာပါ။ အလည်ဆိုကေ အေမှာ တောင်ထဲမှာပါ။ ကျွန်တော်ရို့ ဆရာကြီးလည်း ရှိပါရေ။ ကျွန်တော်ရို့က အေမှာ လာပြီးကေ သဘာဝ ရှုခင်းတိကို ကြည့်ပြီးကေ မြင်ပြီးကေ စိတ်တောင် ချမ်းသာလားခပါယာ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့က အေမှာ ပထမ လာစွာပါ။ မြန်မာနိုင်ငံက ရောက်စွာကနိန် အေမှာ ခြားနိုင်ငံမှာ တစ်ခါလည်း မမြင်ရ အေပိုင် တောင်တိဇာတိ အေပိုင် အပင်တိဇာတိ။ အကိုရို့ ကြည့်ကေ တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါလား။ အေမှာ စပါးတိဇာတိနန့် အရာ ဟင်းတိဇာတိနန့်၊ ဇာဟင်းလဲ မသိပါ။ အေမှာ အမျိုးမျိုး ဟင်းတိဇာတိ ရှိပါရေ။ ဒါမဲ့ ကျွန်တော် မသိပါ၊ ဇာဟင်းလဲ မသိ။ အေချင့်ကို ဇာဟင်းရွက် ခေါ်ပါလဲ မသိကား။ အေမှာ ဟင်းရွက်တိဇာတိ အများကြီး ရှိပါရေ၊ မကန် ရှိပါရေ။ အမျိုးမျိုး ဟင်းရွက်တိ ရှိပါရေ။ အေဘက်မှာဆိုကေ စပါးတိဇာတိ၊ အေဘက်မှာဆိုကေ တောင် အရာ ငါးတိဇာတိ၊ ဒေချင့် စောင့်နီကြ၊ ဒေချင့် ကြည့်ပြီးကေလည်း အရာလည်း စိတ်သာလားခပါရေ။ အရာ အေဘက်မှာဆိုကေ တောင်တိဇာတိနန့် အေမှာ ဟင်းရွက်လည်း ရှိပါရေ။ ဇာဟင်းရွက် မသိပါ။ အေချင့် ဇာဟင်းရွက် ခေါ်ပါလဲ မသိပါ။ ကျွန်တော်ရို့စကားနန့် ဆိုကေ ဒဲဟာက်လို့ ခေါ်ပါရေ။ အကိုရို့စကားနန့် ဆိုကေ ရခိုင်စကားနန့် ဆိုကေ ဇာဟင်းရွက် ခေါ်စွာ မသိပါနေ။ အကိုရို့ သိကေ တစ်ခေါက်ချေ comment box မှာလည်း reply ပါ။ ကောင်း စိတ်သာလားခပါယာ အေနိန့်က အေမှာ ရောက်ပြီးကေ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရှိစွာအခါမှာ နီစွာအခါမှာ အေပိုင် တောင်တိဇာတိ ကျွန်တော်ရို့ အိမ်အနားမှာ ကျွန်တော်ရို့ ရွာအနားမှာလည်း ရှိခပါရေ။ ဒါမဲ့ အေမှာ အခြားနိုင်ငံမှာ လာပြီးကေ ကျွန်တော်ရို့မှာ ဇာပြုဖို့ပါလဲ။ စိတ်ထဲမှာ မကန် ရှိ ပါရေ၊ ပြုဖို့လည်း မရစွာပါ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ အေချင့်က ငါရို့နိုင်ငံ မဟုတ်။ ပျော်ကေလည်း ဇာပိုင် ပျော်ဖို့ပါလဲ။ ကိုယ့်နိုင်ငံ မဟုတ်။ ကိုယ့်နိုင်ငံ မဟုတ်လို့ အေမှာ ပျော်စရာလည်း မရှိပါ အဓိက။ ဒါမဲ့ ကြည့်ပြီးကေ မြင်ပြီးကေ စိတ်သာစရာ၊ တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ ကောင်း လှပစွာပါ နီရာလည်း။ ကျွန်တော် အိပ်ချင်ပါရေ။ အိပ်လို့ ရပါဖို့လား မသိကား။ အရာ ဆိုလီဖို့၊ မအိပ်၊ အိပ်လည်း မအိပ်ချင်။ အေမှာ သရက်ပင် တစ်ပင် ရှိပါရေ။ သရက်သီး ရှိလား မရှိလား တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါမေနော။ အရာ အေချင့် ဇာပင်လဲ မသိပါ။ ဇာအသီးလဲ၊ အသီးလည်း ရှိပါရေ။ ဇာပင်လဲ မသိပါ။ အေချင့်ကို ဇာပင်လို့ ခေါ်ပါလဲ မသိပါ။ အေမှာ လာပြီးကေလည်း အမျိုးမျိုး ပင်တိဇာတိ အေနိန့်က မြင်ရချင့်က ပထမ။ အေချင့် ဇာပင်လဲ မသိပါ။ အသီးလည်း ရှိပါရေ။ ဇာအသီး တစ်ခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါမေနော။ ရိုဟင်ဂျာစကားနန့် ဆိုကေ အေချင့်ကို ဇာအသီး ခေါ်စွာလဲ။ Inóre ki gula hase. ငါရို့စကားနန့် ဆိုကေ ဖုတ္တိဂူလာလို့ ခေါ်ပါရေ။ အကိုရို့စကားနန့် ဆိုကေ ရခိုင်စကားနန့် ဆိုကေ ဇာခေါ်ပါလဲ မသိပါ။ သိကေ တစ်ခေါက်ချေ comment box မှာ reply ပါနေ။ ကျွန်တော် အေချင့်က အေချင့်က ဇာပင်လဲ မသိပါ။ သရက်ပင်လား မသိပါကား။ အေချင့် အသီးလား၊ အေချင့် အရွက်ပါလား။ အေချင့် အသီးလား အရွက်ပါလား။ အရွက် အရွက်။ ယင်းချင့် အသီးက မဟုတ်ပါဗျာ။ အရွက် ပါ။ အရွက် က ဝါလားခစွာ။ အသီး မဟုတ်ပါ။ ကုန်ဆိုကေ ကျွန်တော်က ကျွန်တော်က အေချင့် အသီး ထင်ပြီးကေလည်း ထင်နီစွာ၊ iftari အတွက်။ ယင်းချင့်က အသီး မဟုတ်။ ယင်းချင့်က အသီး မဟုတ်။ ယင်းချင့်က အရွက်။ အကိုရို့ တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါလား။ အပင်မှာ အဝီးမှာ မြင်ရေချင့် တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ အပင်မှာ တစ်ရွက် ရှိစွာ ဒေချင့် အသီးလို့ ထင်ပါရေ ကျွန်တော် တကယ်။ အသီးလို့ ထင်ပြီးကေလည်း iftari အတွက် အစီအစဉ် လုပ်နီစွာ။ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ခေါင်းထဲမှာလည်း iftari စားဖို့အတွက် အစီအစဉ် လုပ်နီစွာ။ ဇာအသီးလဲ မသိ၊ အေနိန့်ကကား တစ်ပိုင်း စားဖို့ပိုင် ထင်နီစွာ။ အဂု ဆရာက ပြောစွာက အေချင့် အသီး မဟုတ်ပါ။ အေချင့် အသီး မဟုတ်၊ အေချင့် အရွက်။ အစီအစဉ် ပျက်လားခပါယာ။ ယကေ ဆွေမျိုးတိ သာလိုက်ပါမေ။ လာပြီးကေ ကောင်း စိတ်ချမ်းသာလားခပါယာ။ အေ video လေ ကောင်းကေ တစ်ခေါက်ချေ share လုပ်လိုက်ပါ။ ကျွန်တော့်အတွက်လည်း တစ်ခေါက်ချေ ဆုတောင်းလိုက်ပါ။ ကျွန်တော်လည်း မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရှိစွာ ပြည်သားအားလုံးအတွက် ဆုတောင်းပီးလိုက်ဖို့ပါ။ ယကေ သာလီစွပါ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.